Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Iha biban lulik ida-ne'e ita hakarak rona, medita, ita hakarak reza hamutuk. Iha domingu, 2 de agosto 2020, domingu ba dala 18 tempu komún ka tempu ordináriu nian. Iha primeira leitura ko'alia mai ita husi livru profeta Isaías nian. Segunda leitura husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Roma, nune'e mós ba ita ne'ebé mak iha Timor. I terseira leitura husi Evanjellu São Mateus nian. Pontus importante tolu i prátika ne'ebé mak ha'u konvida maun-alin sira hotu atu medita hamutuk, atu reflete hamutuk hanesan tuirmai ne'e. Primeiru pontu, de faktu, hanesan ita halo beibeik, ita sempre hada'et primeira leitura no Salmu. Ne'e mak ko'alia kona-ba Maromak hanesan sentru. Iha ne'ebá Na'i Maromak konvida ita atu bá Maromak. Maromak hanesan oe-matan be fó moris. Maromak hanesan susubeen. Maromak hanesan banin-been. Maromak hanesan ai-han moris. Katak Maromak konvida ita atu haree Na'i Maromak, rekoñese Na'i Maromak hanesan sentru moris ita ema nian. Deus é centro da nossa vida. Deus é centro da minha vida pessoal. Ita haree ba Na'i Maromak, nia mak sentru, nia fó moris liuhusi natureza, liuhusi ai-han, liuhusi vida ne'e tomak, Na'i Maromak sempre fó moris. Segundu pontu, maun-alin sira, iha karta São Paulo nian ba sarani sira romanu, iha Roma, ou karta São Paulo nian ba romanu sira, hanesan mós mai ita. Ita hakarak medita hamutuk, atu ita konsentra ba Kristu. Katak Maromak ida ne'ebé mak iha primeira leitura sai hanesan sentru ita-nia moris nian, konvida ita atu ita-nia moris ne'e ita konsentra ba Kristu. Kristu sai sentru, i Kristu sai Maromak ida reveladu ne'e. Tanba iha ne'ebá ko'alia kona-ba terus, susar, ko'alia kona-ba vida, kriatura tomak hetan fila fali ninia totalidade, ninia fullness ne'e iha Kristu. Entaun, maluk sira, ha'u konvida imi atu ita-nia reflesaun, segunda leitura, domingu ida-ne'e nian, karta São Paulo nian ba romanu sira, ita medita hanesan karta ne'e ko'alia ba ita. Ita buka atu konsentra iha Kristu, ida ne'ebé mak reprezenta mai ita hanesan sentru, Maromak ida be sentru, ita konsentra iha Kristu ne'e. I terseira leitura Evanjellu São Mateus nian, domingu ida ohin nian, domingu, dia 2 de agosto de 2020, domingu ba dala 18, furak tebetebes. Ko'alia kona-ba liafuan kompaixaun. Jesus haree ema barak hamlaha. Jesus haree ema barak hamrook. Jesus haree ema barak terus, liman-ain kolen. Jesus hakarak fó han sira, nia multiplika paun sira, nia sa'e ró, nia haree ema tutuir hela nia, katak nia hatene, nia sente, nia koneksaun ho realidade ema seluk nian. Entaun nia hakarak habosu sira. Maibé nia habosu sira la'ós de'it ho paun ne'ebé mak nia fó, la'ós ho ikan ne'ebé mak nia fó, maibé ho nia liafuan rasik, ho ninia prezensa rasik. Katak nia mak Maromak ida be hanesan sentru ita haree primeira leitura, nia mak atitude ida ita konsentra ba iha segunda leitura, i nia mak Maromak ida be mak konkreta tebes, be ita haree nia manifesta nia kompaixaun ba ita, nia fó mai ita kura, nia fó mai ita moris, nia fó mai ita dada iis, nia fó mai ita vida nova. Tanba nia Deus de compaixão, Deus compassivo. Maun-alin sira, ita husu grasa hirak ne'e, atu ita-nia moris loroloron ita haree Na'i Maromak hanesan centro da vida, ne'ebé mak hanesan oe-matan be fó moris. Iha ita-nia moris loroloron hanesan ema katólika, ita tenke konsentra ba Kristu hela de'it. Iha ita-nia moris loroloron keta haluha hada'et no hatutan atitude kompasiva nian ba maun-alin sira seluk, liuliu sira ne'ebé mak hamrook, liuliu sira ne'ebé mak hamlaha. La'ós hamrook hamlaha ba ai-han moris ne'e nian de'it, ai-han isin ne'e nian de'it, maibé mós hamrook hamlaha ba ai-han moris rohan-laek nian. Fó ita-nia konsellu, fó ita-nia nasihat ruma, fó ita-nia advice ruma, fó ita-nia iluminasaun ruma ba ema ne'ebé mak presiza ita-nia liafuan ruma, atu halo hakmatek netik sira-nia fuan, atu halo hakmatek netik sira-nia hanoin, sira-nia neon, ne'e mós faz parte de ai-han ida ne'ebé mak ita bele oferese ba malu. Maluk sira, ha'u dezeja ba imi hotu um bom domingo, um domingo da compaixão nian, um domingo atu haree Maromak hanesan centro da vida, um domingo atu ita hotu-hotu konsentra dala ida tan ba Kristu. Entaun ita reflete liafuan tolu ne'e ho letra C. Deus é o centro, concentramos a Cristo e vivemos uma vida compassiva. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.